ၾီႇၾႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉ ၾီႇဢႅပ်ႉၾ်ဢေႇ ဢွၵ်ႇပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈမႂ်ႇ ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းၵၢၼ်လဵၼ်ႈမၢၵ်ႇၼင် ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢွပ်ႉသိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်း။ မႂ်ႇသုင် ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵူႈၵေႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢွၼ်ဢဝ် ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်း ဢၼ်ၾီႇၾႃႇ ဢွၵ်ႇပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈမႂ်ႇ ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢွပ်ႉသိတ်ႉ။ ပေႃးပဵၼ်ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶႃႈႁွင်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃး ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉ လႄႈ မွၵ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဝႆႉလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းၵၢၼ်လဵၼ်ႈမၢၵ်ႇၼင်ၼၼ်ႉ မီးလွင်ႈတွပ်ႇတူဝ်ႈထဵင်ၵၼ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆလႄႈ မၢင်လွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်လဵၼ်ႈသႂ်ႇၵၼ်ႁႅင်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ဢွပ်ႉသိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်းလႄႈ သၢင်ႈၵူဝ်းလႆႈၸႃႉၵႂႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေဢွၼ်ဢဝ် ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်း ဢၼ်ၾီႇၾႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ ၾီႇဢႅပ်ႉၾ်ဢေႇ ဢၼ်ၶဝ်လႆႈတင်ႈဢွၵ်ႇမႃး ပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈမႂ်ႇ ၼႂ်းပီ 2023 ပီ 2024 ဢၼ်တေၶႄႉၶဵင်ႇၵၼ်ၵႂႃႇၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈ ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်း မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း တီႈယၢမ်ႈၸႂ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈ ၽူႈတေႃႇသူႈၶဝ် တၢင်ႇမၢၵ်ႇၼင်ၶိုၼ်ႈမႃးလႄႈ မီးၵၢၼ်ပူၼ်ႉၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးၵၢၼ်ၶဵတ်ႇသဵၼ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပေႃးမီးၵၢၼ်ပူၼ်ႉပၢႆတိၼ်ပၢႆမိုဝ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢွပ်ႉသိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်းယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ဢၼ်ၾီႇၾႃႇၶဝ် လႆႈတင်ႈဢွၵ်ႇမႃး ပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈမႂ်ႇ ၼႂ်းပီ 2023 ပီ 2024 ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၵၢၼ်ပူၼ်ႉၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပူၼ်ႉတင်းတူဝ် ၸိူင်ႉၼႆ ႁႂ်ႈမၼ်းပူၼ်ႉၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်းလႄႈ ၸင်ႇတေႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်း ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ ဢွပ်ႉသိတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈ ဢၼ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈထုၵ်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ဢွၼ်ႇသိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇပူၼ်ႉၵူၼ်း ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ဝူၼ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ပေႃးဢဝ်ၶႃႈဝႃႈ တေလၢတ်ႈလႆႈၵမ်းလဵဝ်ဝႃႈ ထႅဝ်ၼႃႈ ၽူႈသၢင်ႈၵူဝ်းၵိၼ်ၵျေႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ မၢင်ၵူဝ်း တီႈဢၼ်သၢင်ႈၶဝ်ႈလႆႈၼၼ်ႉ မီးၵၢၼ်ပူၼ်ႉတိၼ်ပူၼ်ႉမိုဝ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈသေ လႆႈထုၵ်ႇယုၵ်ႉလိူၵ်ႈ ဢမ်ႇၼပ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၵူဝ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢွပ်ႉသိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵူၼ်းလႄႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈ ဢၼ်မႂ်ႇ ဢၼ်ၾီႇၾႃႇၶဝ် တင်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ တေႁွင်ႉဝႃႈ ပႆႇပူၼ်ႉၵူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်တီႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃး ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉလႄႈ မွၵ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဝႆႉလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵျိူၵ်ႈတူၺ်း သူင်တူၺ်း လွင်ႈၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆးၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၼဵၵ်းလၢႆႉ ၼဵၵ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၾၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်းပၼ် တၢင်းၶွင် ယူႇထုပ်ႉ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆး ႁဝ်းၶႃႈၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းယွၼ်းသူးပၼ် ႁႂ်ႈၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်းၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။